Platt, platt, papperlapapp. Goden Dag, leve Lüüd. Nu is schon wedder de platte Freedag un ik bün ok wedder dor. Wat heff ik allens beleevt in düsse Week? Jo, dat will ik jo vertellen. Wi weren in Eppendorfer Moor un wi weren in Altno in't Museum un hebbt uns dor 'ne schöne Utstellung ankeken. In Eppendorfer Moor, dor weer ik ja noch nie nich west, nich? Un dat is dor oben, ja, in Eppendorf, nich? Jo. Un dor is ja ok dat Israelitische Krankenhuus in de Neegde. Un dor sünd wi eenmal so üm'n Padd gahn un hebbt uns dat ankeken un hebbt uns op 'ne Bank sett un hebbt över dat Moor keken. Jo, 'n beten Water fehlt dor jo, nich? Dat mutt mal 'n beten wat hen, aver dat is ja ok immer so dröög. Un jo, wat wüllt wi maken? Ik kann dat nur empfehlen, gaht mal to'n Eppendorfer Moor un kiekt jo dat an. In Altnoer Museum, dor weer dat ok schöön. Dor wull ik immer mal wedder hen. Un dor gifft dat jetzt 'ne schöne Utstellung von Fide Struck. Jo, dor gifft dat Biller to sehn von em, de he in de 20er, 30er Johr schoten hett. Un dor geiht dat üm de Lüüd, de arbeidt hebbt, un üm wat se wahnt hebben. Un ik persönlich, ik mag solche Biller geern von fröher. Ik müch woll nich dor leven, to düsse Tiet jedenfalls nich, also as so 'n beten ohne wat in de Hinnerhand to hebben, nich, jo. Aver ik kann nur empfehlen, gaht dor mal hen, kiekt jo de an, Fide Struck in Altnoer Museum. Un ik segg jo, dat weer ok noch en Hallodri. Ho, jo, aver dat segg ik jetzt nich. Un denn weren wi jo ok noch, Etaasch höger, in den Laden von Fro Dufke, in Kolonialwarenladen von Fro Dufke ut Oolwarder. Miene Familie kummt ja ut Oolwarder. Un dor weer ik bannig neeschierig op den Laden von Fro Dufke, dor heff ik ja fröher ok inköfft. Un Fro Dufke steiht achter'n Tresen, achter de Toonbank. Un dor kann man ok mal mit ehr snacken. Un denn seggt se: „Wat kann ik för Se doon?“ Un ik segg denn: „Ja, noch 'n büschen hiervon un 'n büschen davon un 'n Achtel von de Mettwust.“ Un denn seggt se: „Ja, kann das auch noch 'n büschen mehr sein?“ Ja, un so weiter. Also sehr schön, Fro Dufke ehr Laden kann ik ok nur empfehlen. Dor sünd wi wedder in uns Kindheit, jedenfalls wenn man in mien Öller is, nich? Un jo, dat kann ik nur empfehlen. Un jo, Fro Dufke. Un wat man dor allens sehn deit, jo, Kohlenschippen un Briketteimer. Jo, ik müss ja ok noch in'n Keller, Brikett un Kohlen ropholen, jo. Un achteran, nachdem wi im Museum weren, dor sünd wi doch to'n Altnoer Balkon gahn un hebbt dor mal rünnerkeken. Un nu passt dat ja so goot. Ik sitt ja ok op'n Balkon. Un dor hebbt wi von Altnoer Balkon, ja, tüdel schon, hebbt wi röverkeken na Moorborg, dörch de Köhlbrandbrüch hindörch. Jo, un denn sünd wi dor noch en beten schöön spazeren gahn un hebbt uns dat goot gahn laten un över de Palmaille lopen, dat bringt ok mal Spaaß. Un ik wünsch jo jetzt en schönen platten Freedag un en schönes Wekenenn. Maakt dat goot, Lüüd, un adjüüs.